Dung liam, dung liam ni ram, ram liam liam ni ram e. Niu kaki nai solo tu ne. Sun a khiam tu throk mi de ki tu ni. Kuma san ram gay. Speaker ri sa ka ne. Ata san ram gay. San si ne sabam te san ram gay. Mi hiang tu yo mi ni san ram gay. Thiam mi ni san ram gay. Mi san gay, chak gay na. Hung ding wu nung de. Zing mi ganv khou ganv ka mi bang hung ding wu ni san ram gay. Ui san ram gay, mi thu. Nai bu kam gay ta ning lo e. Mei gay na ta. Kum sana. Zingbangc ram gay da khou na ni. Hui guang ding na the, ram kaza za ning bar ram ni. A control sa bang ra na. Sa hei tuang banner, banner za ra khui si, pri da ba la ra nu tuang si. Hei one, number one hi lam za khou song sang e na. Hui na si, pai na pri ra, ma ra loi ra nu tuang ai. Wa hol diang ta ka ning di pai na pri ra. Na nu tuang pai na nai, ti mi hui sa bam si. Ka gan mai pala khai. Zang khou rui na. Pari hei. Khouringh nunc meeting mi tuang lam ni salou ni a. Khouringh nunc meeting mi tuang lam ni salou ni. Tuang text ni salou ni, pari ni salou ni, tu ma. Sai tu ma. Oh, zai mi nu khou ra kan khou ni lo e. Ma tuang pe, text si palou rei ni he a ho. Text pa ra zai ho. Khouringh na ham e, na ping twmei hei. Kapui kapu akhat sw lana kana ta ping bammei nunc tei na ping twna kau e. Kasimei ganv khou mbai patmei thu meic riak di the. Tiki mbaimei ganv khou kasi patmei thu zakmei ariu nimei khudam e. Ni tuang text hi a. Nang rana nang phay nsuimei thu meic riak e. Tiki nang rui meic ganv khat phay ti nsuimei thu Seitaan riak di the. Gaymei taanv hei asut akhiam a tang khou. Tiki asut kaeng mak khang thu sw khou. Gaymei taanv hei asut khiam mak khou asut kaeng mak khou sw khou na salou ni tuang e. Nang hei bumaengc panty khou tamaeng thau e thei. Haksaeng panty saeng thau bam the the. Tuna thiu. Si sa guan nunc ziak khou si hei ni salou ni tu. Tuna thiu, nang puan piu sui o. Nang puan ram piu rui, hiakmei tunimei pu khang, tu lialou bam kum tuang di the. Nang na, ana lat piu mak ge na, siang tu sianglou bam riu. Nang khun lungc khou sam kaina mbailou zau. Nang muang tu bibiak karihlou ni. Aniu khun lungc khou sam kaina mbailou zau. Nang muang thang biak karihlou na. Nang ni nang za bam bam ni. Karim tu kugut bam ni na. Maansei hei kakhang sini ntun mak biu mak lana, kang khat ta nsam bammei hei kamik tianmei pu rui battery, torchlight sin ta bammei chaeng ta talent sam de. Mik tian pu torchlight sin ta bammei kagamei nge. How twna di ni. Lat kasu gay guay si guay tu twna bammei nunc tei. Bu sum bu lan dinc ndauhlou bammei calendar nunc e. Kaniw ta khan tariu. Nganv thiu. Nang kaw lam ni tuang e thei. Tuna pui ta nthiam mak kaganv swmaan bam rui ding khou. Nang lat sa tei rui, tuna pui khang nthei nina kasulou tu di the. Ni nthei nina kasulou ni si ha kena. Ni di the ni salou tu ne. Text pei na tu nai, exercise ne. Kai hang wei de, pei nai nu tu nai. Ni pa mei di, kaganv na hang kum the. Text pei kum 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 salou ni the. Khat, kanei na salou khat ke. Mazi khang a sin bammei Bible ram sin thu, kamei kap thay makmei pu, kamei ram sin talent sam de. Nang paap kalau pat, nang paap kalau pat mak na Ravguangc khou huayney bammei hei plastic duam ma duilou bam pui riak de. Plastic duam ma duilou ro riak sa la ni tuang e. Plastic duam ma duilou bam nai hum e. Kumna, sa hei kara pei pui hei. Kara pei pui khat tho hei, tuna pui ru sa ria. Ama. Kapui kum tu kara pei mei ama tu ni na. Pei tu nu mei na. Masa ki ana pu kia ta, masa tu. Apa nang, kara pei kai se an ta pau tu ko ni. No, no, no. Kara pei kai bam ni, kara pei kai bam ni. Nang pu tu nang pu, nang pu, nang pu de ni ai sa la ko ni si. Kumna, kana pui hei, pui ka kiu. Ama le, hei pu te, hei pu rui na ta siam e. Kum khon so, na sa ki, kala a so ngam lu te. Nu ma ge tu o, alu le. Sa o suan mi tu na. Kum da kamei, kapui lai piu lou mi tang rui na. Siam la ka nei, sa. Kumna nu ge tu sa, kan ta mi pui pu la, piu na lou ko na, ta bo nu ni kali ni tu si. Pari kai rau ta ni. Kumna opening song sw kam khou tei. Lu sa ni pui rui shortcut ta tina. Swan mi guay. Yin ta ma phra ta lo ni. Lu swan mi shortcut nai guay ni sa lo ni tu the. Kumna aniu ngai mi thu ruang dai khou ngai. Ki zi mi thu aniu nung bang di zi kumna. Kan di khat nung di ni aniu sa. Ni ni nga rui ni ni. Ni ni kum bam ni. Kumna Greece sim ni pang sa ni Greece ti ni. Greece huay tui. Hei Greece ti zupi hian gun mu khang kai ta mi na zupi hian gun mu mi ban ho. Thulou na hian ti hian gai ti na sa ta na. Mipui khat hei Greece guang liu mi ta na. Kumna ka. Agan ra kai kum mu na thulou da ta kai khang sa ta na. Hei ni ka hak mi tu hei ni sa tu ni. Kumna ai na kha hei mei ui na tuang lungning kakhat na ai zip kai nu. Mani ka ui na tuang lungning a kakhat tak ti na zip kai tu. Zip kai na. Tabui zip nga na phey lang ta tei ke. Phey kiu. Pri, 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 tu. O. Mei ui na tuang lungning kakhat mi tu mai pap zai ke. Ai nung tin thak ka ring. Pri dang ka ngu text pa ta ni. Kalungning gay mak na, kamung mak na gaymei la sa bammei nunc tei, kapi duilouna, panty kalai bammei tei len sam e. Mei mung kha tu gay bam riu, mei mung kha tu kumna gaymei la sa sa bam. Tiki kalungning tu si bam nunc bam tei. Nang pi na duilouna, nang tuang panty kalai bammei len sam e. Tiki kumlou riu na sa la ni tuang e. Ning gay tu pu khou na sa la ni tuang the. Dula. Ai sei ni kaimei ta, dula nang tu na sa e. Ai sei la thuan e kai. Ai sanam gay tum kiu, ai ni gari mei tum si. Sanam gay tum ni. Mara mei gari khou tung ni tung za kai tum tu. Jiri gari nam khou. Ziu lau lau na, si lau lau na, phum tuang karo bam ni a. Kum kai tuang e na. Kum kai ki ai ning pat tu nai tu. Mo kara pou khat hei. Rei tu si dau khou bus nam dong ta di mo nai, khat tu bus nam dong a. Bus nam dong tu ting sei ka dong tu tan ta hau ra, hau sang tu tu nam tim tu. Laa pat ta thay man zai na. Alau pang tu kapit tap, tap, tap na. Kara pou pu ke, a. Ata unlock sw lou o. Hei kara pou pu tei. Mei tu lou mei tei pat ta thay ma unlock sw lou na sa bam kumna. Nang ni paap khou lock sw lou tu. Ni palai pa khou na sa la ni tuang e. Mei khat hei kapamei pu ta riu ta zam na riu ta ra ho. As, bai. Nang si lou kang kha bi sa kum ta na. Ai si lou dry sw bam ni ne sa. Washing machine na ra mak kai dry sw bam ma. Ntar ariu tu zam re, asi do nang tu bisin so kang hak e sa ke. Ah, bai asi do dry sw bam de sa de. Ne sa ne. Kumna gari guay hei driver khang bam nai de. Kumna driver khang bam mei tu bi gari cho, thina gari. Kumna Negro mei mi mi e, kumna Negro mei pi khou pi put nai mi tini mi e te. Kumna pang put ge, khat put ge, hau put ge, as, bai, nang ni nang lungpum hau kum cho. Nang lungpum hau kum cho tu bi sini cho ke. Ai, sa lungpum sa tu ni. Ai, please kilometer tu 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 de. Mani lungpum ni silang lo rio. Lungpum ni, lungpum ni ka gari rang lo rio, sa lo ni tu ngai. Kumna healing tu bam mi ho. Kumna sa bam tu. Ani pam nunc kha kha ta ka healing te healing na. Sunu na ni mi tu healing a mi no. Healing tu bam mi. English nunc akai la sa bam di ni. Rok la di. Healing. E healing nunc te healing. Kumna kapi thing kim bu hoi. Sam gu tiam na. Sam man, tiam lo man din mi tu na. Mi ziam khou rui sam tiam man tu, kari ngu. Mi tu a sam tu kai hak mani na. Mazai dau na din na ni. Mi tu ka sui na pu tip si tu na din mi tu na. Kage na tum din na, mi ma khon sa lo ni tu. Kumna ting sei khou puan piu mi za hei. Ani puan piu sui na piu lo khou slap khou mi tu tha kai the. La sa kum diu. Luak para ta tuk la la sa kum am ai mei sai wen tu lungning khat tu ma. Luak para ta pri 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 na ni. Hei para ma. Ai tu puan luak para di lo hum ko. Pi na di lo. Ma sa lo ne first youth festival tu tim tho. Imo ni kanai guang. Interview ni kanai guang. Biang khou ka rai mei ram tu ni kanai kanai guang khon si. Kanai mi tho tu nang ni rana thai tak ni tu na ta ni. Ti duang hau si nu de. Ka kan wana kan de ke. Sai tu nang ni rai mei ram tu ni ni kanai kanai guang khou ta ni tu na ni kariat lo tu na. Ma, imo khat tu zip tak de. Kumna taluap tu mei zai, rian rai. Ata uza uza kau kai ni. Uza uza kau sin sin. Tiki atuang kani sa tu tan phi phi dap na bam. Sa za hei ni khalo ai zip lo kai sa ya. Kumna lo. Kla la ti ma. Kai patang zau da sa lo, ai tu ti ma khou sin la pana zau ban hin. Lum ning tu. Kumna sei hei za re na. Za kuna zan thai ma tu za thar khou za din. Nung ta ri khou kai pi the, nung ta ri khou pa pi the, na mi sam tu. Seng rong khou ai bam bam the sa tana. Nung ta ri khou pa pi the, kalung ta ri ho tu. Ai, za le ai kalung tu kalung bam de. Ai thai mi ram ki. Ai sti tu ngot mi ni ki tu. Ai sa lo na. Kalung tu kalung bam de ki. Ai kari tu hei sa lo na. Kari tu kari tu sa ya. Kari tu kari tu ki. Kumna, mei salou ki ni, kalung tu, kari tu, mei ni salou da boi. Koi ri, ma, ai, kou boi tu, ai suai pini ki. Lo nau guat pini na. Kumna kara pai pui hei, kapuan ri mai na. Tat tu bam khou. Kapu pum sa tu bam da bu. Atuang puan na hei, pum kha lo kha mo sa tu na. Mai su tu cha. A pum sa sin ri bam khou sa tu na. Ni sa buan nunc guay. Ni pum ta na bam khou khou kha lo khou. Tha kum rian na na bam tu nai thai. Su na bam tu ani zai tha lo khou tu sa la ni tu ngai. Kum de. Pum sa sin ri bam khou sa ta mi pu tu ta wan pum sa sin ri bam mi tu. Mo nang nui ni hak za he. Nang tamo hapta khat nui ni sa tina. Ni hapta khat nui ni bani mi za ni khat zau. Zie bam lak ai pui ta. Hapta khat nui lo ni ti zau. Hapta khat na ram ngai ni panty san sang ni dora wang ta ri ma sa ni nei lam e Christian dora na la ko nui na zenggaina lung ma kho na biang ni sa ni dong. Nam kho, nam khat kho, rakai ku mi ra ra tip jai. Kumna chairman ni kau mi di na. Rakai ku sui na ku lo, job card kau lo ni. Kumna wang sui na wang na kanei tu. Kumna Christian leader na khang kalum lo wang ni de. Pastor na khang kalum lo wang ni de. Evangelist na khang kalum lo wang ni de na sa tana. Khat pu ke sa da dam kum sa da da bo. Wa. Ai tu sari ram kalum ha. Ai na tu thau ni mi pum. Kalum bam de tu na. Kana pu khang kalum bam ja hin tu na. Na tu khang kai ra. Pastor khang kalum ra hi tu ma. Hei ram kalum ni. Ra la la pan de. Tu na tu zang ni ma ni kalum ni de. Zo ke na tu ni pum, ai pastor kalum hei sai tu na. Pastor ni kakhang kalum khang na kanai. Kumna kahun tian mi pu hei, mi thai bak sang lang ti meng bak ri da. Hei kahu, hu mi, hu, kahu, kahu, hu, kahu, hu ni. Hu mi hu. Hei tian mi pu hei mi thai bak, nan bak sang tu ti meng bak ri na. Kumna ai na khat hei apanty ruin sw kai na. Panty ruin sw kai ma kiu, kumna ka. Hau lo mi tuang lungning, di sidau kan ni kai, sidau kan ni tu tuang lungning di ning la da ma panty ruin sw kai ko. Ruin sw kai ki ai na khat rin ra halam ta ri da ma ali hei na pu de tau tau ka lu lu ma tu na. Ai rin ra halam mi tuang bang tu sa di he. Kap mana ai, adang gong. Ra lo bi. Kumna hotel manager ko na he. Sike, agai man jai ko, sa zang ko ro ko. Hotel manager agai jai na. Agai na kum tu na. Hei nung ke agai ran hak bi ja the. Kumna, nung mi ban pu amu ra ma, tu bi sini so. Sia. Mai ri ne. Plus, ai glass bung lo lo ke plastic rim na me sa dia khur dine. Glass bung de, ke plastic rim na mina. Glass bung de na hiya. Plastic rim na mina tu ja agai me jai ni ji. Na ya, kum ja wang pur amu, amu lo da mu de thai ni na na na. Lan gai si mina khur tu dia de ke katena me ja khur agai me jai na ni. Kumna katun katun kakhang khang suk sa bam tu na ta ni. Khum kai me ai tu sui pini de ni kani kani sa ni tu de. Katun zau zau mi tu bi zo ke zau ki na si. Zau ki. Ai ta zau, zau mani nge, zau ki din si, zau ki. Katun zau zau mi zau ki. Kumna kara pai pui khai, mei lum gai ma ko lam than ya, than ko thai tu ma. Ai rap thai ma mei hai ta bai thai. Rap thai ma mei hai ta ni ni kong kong ha kena. Biziang ko ke si kan sa bo nung gai rap thai nung bau. Ya ko ni sa bo nung gai rap thai na lung ko. Rap thai ma tang lung ko na sa ni jong thai. Ma, nang kapu than se, abo nang pum hei kg zu kai pi cho na than de. Ai mix na wani tu na kg ri sru kai sai de. Thau mei pum mei rai alak guan ma mei su bla re. Mei rau lang, mei gi lang guan alak alak mei bla re da. Nang pum kg zu kai bo ke, ai mix na wani tu na 60 kg kai sai. Kumna English te su dai mi te umorok te kumna sa bo ke. King City twna sa de. Kau, isu, siam mi sum zai sa pi, Queen City. Kadau mi na. Kumna khat pu hei, tunang gan, puang sang a bam mi ta kumna sa ni na na than bi ai. Kumna evergreen. As, vai te kum tu. Kau, kara pai nun hei, kara pu pai nun, tuai zai ma kara pai kumna ting sang ma mam tho kumna sa na ki. Ever yellow. Sa ta, oh, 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 tu na, tu tang ni tu e. Kumna rap amu mei hei gai zat zat ma gai. Rap amu mei hei ning pan ma gai tu. Kumna rap amu mei hei gai mi tu bi dung go ke. Pap tan amu mei, pap tan amu mei hei gai. Rap amu mei hu, ni pam khe. Nang rap amu ti ni pa ti na. Ngai. Ka pu kalum bam mi tu e. Rong le ai pap ta nu khang, akhang, akhang ti lo. Ai pap ta ni mi tu lung ning ning par ke allergic ti silo ra bo sa. Mara sui ni ni sui na ma khang ke nai bo ni sa ni lo. Pap ta nu khang allergic silo bo ni, ni ko mai tu sa e. Kumna kara pou pu ke Bible bam ta mu na bi ai. Bible bam amu da hei nui. Ni Bible bam thing kung gau ra lui bi za Bible bam toi tin tham. Kumna ke Habakuk. Habakuk ke mi te thui sai tu na. Bible bam ni kumna mata tu mata gai za tu na na. Thing kung gau ra lui mi tuang Bible bam de kumna zo sa ke Habakuk. Aram e kara pai tuang na sai. Pai le nang tau nunc tu bi tuang school ku bam cho na sa. As sai mo nai si dau kan school zan ram gai ri sini. Tu bi ya apu na ra lu school tu. Hai ki ku bam Trinity. Kumna khat ni than na bi jai. School khat zan ni kumna ra. Satan zan tu kumna Satan zan khat doi kum so na sa tum so. Good Shepherd tu mi hai. School zan ai na. Kum tim tu Satan zan ni Lucifer tu ni jo. Kum tim tu Lucifer tu sa ba tu ma. Kumna ka khat ba tu Good Shepherd tu mi sa ni ni bi jai na. Pam pu school khat zan de Satan zan lui Satan zan khat di kumna ra sa tu. Devil School sai tu ma. Thu ku ni thei thu ku ni. Nang pam mak kha na. Kamei hei ni, kamei hei ni committee de. Kum ja kamei kum lo ni ti tu na. Committee. Committee kai paru. Committee kai na sa paru na sa lo ni tu ngai. Kumna kai khun kha hei lung. Aman mahak bi ja. Lung wak kanau hei aman mahak na. Ali hak bi ja. Kumna kaga ni sa tu. Nang khou ai lung kiang la bam ni mu nu sai tu na. Ma ni lung kiang lo khang la tu ni the. Kai khun ni, kai khun nang pu nang pa, nang pu nang na ni ni. Lung kiang lung khou na sa ni lung ning. Aman na lung khou na 2025 nang ting khou ni. Pi pu ni wo mo kai khun ne. Sa lo ni tu the. Pi pu ni bam khang ke tu. Hei ti rap thai sa lo tu ni da. Kumna ingin di bi dat. Akhou gin di ra ma ai paralyze sw pung ai de. Sa sa ni bi ai. Paralyze sw bi ai. English na sa ta sai ko mi sw no amo. Akhou gin di ra ma amo. Postpone sw puna ni. Gin di na paralyze sw di sa thai ma tu na. Gin di ra ma amo balai puna ni thai mi no. Postpone si sw puna ni. Ma kahau mei sw, lui lou mei gay e, twna sa twna. Kapu sa dam pu bo. Kiu, tu gum sw padam gay tina. Sa dam pu rui, mi ti har hung gay e, sa te. Khare electric guang ko, switch on sw ti kagay mi tuang di na. Electric guang na, switch on sw ti kagay mi tuang. A mi nung ti khat ma ri na. Oh. Mi tuang, bu me kazauh mai tu na ti, oh. Kathai hau pa tuang ke, a ni lo ni si. Bu me kazauh mi tuang thai te ni hau pa khou ni sa na ni tuang. Nui tat mei mi zauh sa nu ri sa te na. As, nui mei panty ni gay tu, mei panty siang tu, koi kum ta. Nui tat mei mi zauh sa nu ri tu, kum na. Mei kating anui yum zai. Kating anui yum zai. Keu mei lung pom tat mei hong ke. Mei lung pom tat mei, mei zauh ke nge, sai. Oxygen, oxygen tu mei ani tau tu ni ni mo ngai the. Ti kum ok, mei wak tu din si. Si tu si the. Zen din rui tu na. Tu si ni tu, wak ni tu, rui tu na. Tu tau ni tu bang ai tu si. Tau ni tu bang ai tu si, tau nui bang ai tu ni tu ni bang tu si. Oxygen. Work sin rui tu na bam e. Kumna tingkum kathan pat the, kalaina lungc khou na sa tana. Khat pu hei, kalaina lungc khou tu lou pu hei, kumna hei gayna tu bam mami zai, mi chun. Tip thau zai na tan tan man pu hei, tip thau thuan mobile ran zau tu bam mi zai. Karam kalai kini. Seu gari hei ka pei nai the. Kabi tuang gari kai bou na than tu, as Bolero ni kai di ta, Camper kum ni za ni kai di ta. Di kai mei Thar tu ni kai. Sa bam ta, as, Thar si kai tu ma first mo kiu lo hai sa. Mei bung ra tan mei zan ni sarong dung sip zai. Mei bung ra tu ri, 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 tu na. As, kum ti cho nang bung tho, eh? Aluk na pang man tini. Mei re control sw hak man se, kiu tu kun je jap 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 nai zo. Bam si hak bi da nai na. Tum tu kadang adung bung as, nang bung ra ni ran hak tu bi kum ti cho, eh? Aluk na pang man tini sa. Nang za, kapui ndiu lou mei ni gay de, mi lung ni kapui ndiu lou mei gay ra ne, sa lin tuang. O, kumna kani tho. Thung ku ni the. Nang khou kalui tana. Suiam bu mei tilou kani tho, tilou ni mei tu suiam ta. Ata hou ti tilou ni rap tho. Ai re kumna sa bam tu ne. Ai mangui thai ni e, de sa. Kumna khou. Ai mangui thai tu nai thai. Ai dukan dan run ta lou pune tu tana. Ata hou ten puat baki ti ni rap tho. Na sam se, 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 la, so, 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 so. Eh, khana de, la kham tu rap tu ni. Kum rap pune sa tana. As nang tu mangui ri za kha re sa. Mangui sa ke niu bam de ni bare. Uza sa. Niu bam ni zo. Hei ngiu mei karua gay ta tu bi za. Karua gay ta tu bi su so. Kasi gay ta ni. Kahu ni gay ta ni. Kachiu ni tan ni na. Kahu tian pu one, two, three pa lana. One, two, three tu ni ta. Two. Ui tu na. One, two, three. Ga nung kini kumna kaza za tu ri bi za te. Tuna pui ki hau la nang mo si. Tuna kai lang hau amo. Ai na ko da pe sa de ni. Ya khare kalung ni wo khan zun se ngani. Na tu dap lak he. Na tu, nga nunc chiu na tu mung gay ta na, tuna khat ta sa ko ta he na, nit la lu thu sa ni. Nang khat pu hei, kazi mei kalung pum ran hau ti zai. Bui suna so nang lung pum ham ran hau bam tho. Ai, ne la lang de sa di na. Bui za ko ne la mei te. Nei la lang na kagari ka puam da bijai si. Nei la lang de sai. Na koi na kagan nai khou na sa la ni tuang e. Mei mi te hian ba thang. Suai mei pa ni bija guay ni sa la ni tuang. Gari ni thau gay hei na sang gay ti ken thau ra lang ni suai mei na pa ni de na. Mpu nei tu bi sin so nung lung pum rak thak bam thau na sa de. Ai nei la lang na lung pum de sai. Kumna aniu hei Christian nunc hei aniu kummei gay su twmei Christian sw nung e. Kumna, nang tuang Christian hei kummei gay su, hei za sw nung e na. Ya kha ra. Nang sei ni sa tu nung khe. Nang sei kum lung sui na lung ni hei na sa lou e twna ta, nang panty ba, kanai ni lung ni the, nang nung lung ni ding lou e twna ta, nang ta dat ba ta. Nang tu dat nu, zang dat nu khe, biri zang dat nu khe, talap tu dat nu khe, sa lou e twna ta. Padar guang khou, sei hei, sa lou nga le na. Thang padar na te, talap tu dat ni na te, asa kummei gay su. Ze. Hei za sw nung e ni zi. Kummei gay su tu ko Christian tu rio sa lan jong. Kumna ai gari la ni tu na ai khat na ni sin hua tuang si. Kumna ka ai la ni ma gari lak pung na sing sui. Gari la ni tu kumna lak pung hua tuang. Kati na ni ni hua mei ni. Mei na kha la tu ma la na la ra tu ni na. Mei kum lau si tu do la. Mei kum tin ta so ni na. Mei ni kum ta sa youth pang tuang sa. Kan da rum pang ra youth tu ti ti. Kan da rum pang ka tu youth. Pu kan na youth kon tu biu biu tuang na. Kumna khat pu ri, masa ba ko. Ai thu tana tan mak ram phau ni sai. Aniu tana tan mak ram phau ni ma sei ni khat dau. Kiu na kara pu pa kai khun lung gai da ni na sai tu na. Tana bam ga khou mei lun phau ni me. Tana tan mak ram phau ni ni sai tu. Tana bam ga khou ni ko ke nai mak ram phau lo khou. Krista zang khou ram wai na khou phau lo khou, dai thau lo khou na ni sa lo ni tu. Kumna na kha hei, mei kuang bo ni mei guay hei queue line ding ni tu na. Queue line ding lo tu mei kai lang ding ho. Mei kuang bo ni mei queue line ding lo mei kai lang kai lang. Thai ding bo ki ding lian na ko na. Eh, lian na ta da ka ni tu na. Mei ka kum bo tu kuang khou. Asa hei, anei tuang seng tat, anei tuang thiak riak. Anei hei gai hung tu thiak riak ta bammei guay queue line ding bo tu hei ta ba. Tau ni sa tu bammei, rammei te, khuay bana ta bammei hei, lahou tu hou zang ta bammei hei tau queue line ding bo tu ni na. Tau queue line ding bam khou rui na ai, liu hei ta da ka ni ta nang lung lai pa dam ki si. Queue line khou rui ni han pa da khou tu na. Kare lo ni tuang e. Kumna ai na kha hei nang tak rengmei tan zian o tu, Bible salam tu ai kum sada zau nu. Ai su thai mi ta. Su ha, su yen ni na si. Kumna nang tak rengmei tan zian o ta sam ta. Na kha rui tuna pui khat ai kini hau ro, tuna ka har ma, I love you tu de ni. Kumna ki mi pui ki tu. At ki kare na. Kum ki ai kin zian na. Mi pui ki tuna ka hang ai kini hau zai hau ni a lung ning tu dui ram ho ai kini, as, pui tu I love you tu lo de ne. Kumna ki mi pui ki atak kare na. Atak kare na ki ai katan zian na. Atak kare na tan zian o, tu ai kini hung sui ni. Kumna, na khat aniu tuang festival tuang, orientation tuang, children festival tuang maram te aniu tuang theme khou ta, no child left out na sa bam tuang ta. Nsa, han dam kumna, chu chu chu, lau nu guay tei. Bai biak pa ni ta, sa ni kina. Han dam kini. Karam karam han hei kaza za nai ti ta kina. Kumna, khouringh nunc zan te, khouringh nunc meeting ki sa khat lo kuni. Kagan ni tu ai lang tini khat pun de. Khouringh nunc, na kha ki khouringh guay meeting hei tinu. Meeting mani mani ta. Khouringh le kang ki guay meeting bi zai. Meeting bai lou bi zai, khouringh le kak ki guay ha. Khouringh khou na ni. Meeting kau lou kia. Kumna, mumzay ni ke guangzay, guangzay hei nang mei ni ma tuang twna. Mumzay na luai thay ni. Khouringh khou na. Meeting khou guang ki mumzay ni ke guangzay hei na guang ki. Arai ni ke guang rai bam ni twna. Arai ni ke guang rai bam ra. Thow kai khou soi ka dui, kai khou guang dui bam. Adui kai khou guang ka dui bam zay. Kumna, mi tuang meeting thau ni tuang pri guay ki ra thau ki guay ram ra re ra thau tu. Kum ra thau ra ki. King Kong, King King mi na. La sa ka mi ki. King Kong tuang King mi ki. Kumna la sa kam kui de, zauki de, zauki di bam de. Zauki di bam de da. Oh, na de ni. Kalam ya ke da. Kumna bam ka di thau. Ani phi tu phi zang lung bam de. Oh, suai mi ni. Suai mi no ti lou thung ku the. Hei di pari ra na, meeting a sw hei hei. Zau tungui tu tungui lou bam ni tu na. Kum dim tu. Meeting ganv khou tungui bam, tungui bam thau mei kena, sa kham tu kham thau di tu na. Kalung pum thau di tu na. Kum thau dim tu, sa kham kham thau na kalung pum thau dim tu. Chakheng hei agay kheng di twna. Chakheng agay kheng thara twna. Asu kaniw ha. Su, hei di twna. Asu kaniw katiu ra mani. Su. Ma, agay rui kaniw, agay thau hei twna. Agay si ma tim thu, agak rui gaklou ta. Agak rui gaklou ke apit ni rui pin ni twna. Hei meeting bammei tuang ganv khou, kage naimei tuang sw timei thu, sa lakmei na kan sumei thu za sumei guay hei, rui suangmei twna. Ma tamling kaniw alik how ni ta. Tiki, tamling alik simei ke, aliu na aliu how ni twna. Hei de aliu na sw bammei le, tabui sw bammei ke. Hei nung meeting a lat samei tu ke pang beiram pang di tu. Meeting a ro na kaza kaza swmei ke. Apuak thu, na huam thu, apuak tu lou mani twna. Apuak na huam thu, ngauna puak tu din thu. Rabi rui kabit ni twna. Nang kum thau mei. Na ram hei di meeting ki tu tu sine. Twna. Apuak ki rabi rui kabit ra. Rabi rui kabit ni tu. Arau Australia ma arau di. Nung kabit na sw bam ti kiu. Hei ta silang puni hei na kha rui kha rui twna. Kumna meeting khou mei ni kaza kaza bi za dai. Kumna hei ta ani sw bammei tu ke zauc kuni hei zauc ram zang di tu. Meeting hall kini. Kumna aba rui kani ba hei twna. Kumna guak kaniw, rui kaniw ke guak raman rui ra mani. Rui hei twna. Hei tu rui lou tu silang ding e na, si ri na, si gam mami twna. Kumna, ai nunc guay ki silang ding the. Twna, rui rui na sim rui swloumei twna. Tan tan na bam bam guay ki lat na thang thang diu rui na. Adu na swna, "Hey, Supliang, nang liang hei," tw samei twna. Kum twna, hei nung tu meeting tu expenditure kaguay ta. Thau rui luang lou tuang cho, aphi na phi lou tuang ta. Kum twna aphi na ruimei gay, aphi na hei gay twna kabah nai ham, aphi na zan tu ta zai gay e. Aphi na hei kakui kadui, lapuk lou guang lung khou tei, kadui ta sui kanei twna thei. Ram tei kakui ta sui kanei twna thei, aphi na hei, mi, kadu baihmei luang tu, mi na. Nduh na mei twna, aphi na mi sang e tu e. Niw za thu, kanow thei ta kanei ta kaw ta lum de. Aphi na kup za mei twna. Nda aphi na lungsang ding e. Nda aphi na ram gay twna. Sana bam tuang e tu e. Ma aphi na kum aniu ni lungsang ding lung khou. Phi sui ni phi ni khou. Twna. Kariat ani tuang e si. Ma, guang tang lou khou. Peyna sam khang peyna nai, kum sw ki tu, kaganv ni ta bam the lana. Sin hian lang tani na kham pun the. Kumna, guang tang lou khou, abiak ni, ta khan khou se, swlom tuang the, ma gay ni ta. Athu ku the, swlom guay na khou, sim guay ni swlom sw ni tho. Oh, last kum bina, bi kum ma mi ting siam lou tuang ki. Hello, hello. Thank you. Thank you, Thai. Niw khang entertain sw sw na swloumei. Sir Timon, thank you so much, very much.